Picture. Jalloo. Jalloo. This picture. Yn jalloo shoh. Yn jalloo shoh. I like. S'mie lhiam. S'mie lhiam. I like this picture. S'mie lhiam yn jalloo shoh. S'mie lhiam yn jalloo shoh. Your picture. Dty yalloo. Dty yalloo. I like your picture. S'mie lhiam dty yalloo. S'mie lhiam dty yalloo. This is a wonderful picture. Shoh jalloo yindyssagh. Shoh jalloo yindyssagh. Do you like? Mie lhiat? Mie lhiat? Do you like your picture? Mie lhiat dty yalloo? Mie lhiat dty yalloo? Tell me. Insh dou. Insh dou. Tell me about your picture. Insh dou mychione dty yalloo. Insh dou mychione dty yalloo. Do or make. Jannoo. Jannoo. Would you like to do a picture? By vie lhiat jannoo jalloo? By vie lhiat jannoo jalloo? Another picture. Jalloo elley. Jalloo elley. Would you like to do another picture? By vie lhiat jannoo jalloo elley? By vie lhiat jannoo jalloo elley?